Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 30, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim peng ih raltlan pawl in harsatnak an tong. Rittheih sii mum 6000 an kai. Kum 4 sungah PDF ralkap 1000 tlun an thi. India ramah dan lopi luttu pawl an kuat tlung tum. Linghnin ruangah billion 3000 tlun sungral ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tidim peng raltlantu pawl in harsatnak an tong. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah inn le lo suahsan in beunak hawl raltlantu minung 1300 tlun pawl cun innsang ei in, umnak ding inn tlun khuh le tuamhlawm awknak siivai lam khalah nasa tukin harsatnak an tong, tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam panin a liamcia May ni 18 ihsin hmunram nor ralhrang ralhmai sial thazaang mipum 800 hrawng ruangah Chin ramkulh Tidim peng Kali le Taingen lamzinpi par ih um Mualpi, Theizang, Hriangzing le Hmunsam khua sung ih tualsung mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak khuate, hramlak tupi hnuai le hmun dangdang ah beunak hawl ral an tlan. A tlun ih tarlangmi khua pali sung ih tualsung mipi pawl cu mai inn le lo ah zohman um ngam nawn loin ral an tlan thluh. Anmai suahsiamnak khua kiang hramlak le lo thlam pawl ah beunak hawl in ral an tlan. Tufang ah hi beunak hawl raltlantu pawl cun nasa zetin bawmhnak an ṭul. Beunak hawl raltlantu pawl cun innsang ei ngah theinak ding hrangah an thin a phang zet ih tuamhlawm awknak siivai lam khalah bawmhnak an ṭul zet. Cuih tlunah fur lam a si tikah ruahpi a sur thok zo ruangah umnak ding inn tlun khuh sirpilin khal an ṭul zet. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil hmunram nortu pawl ruang ih raltlantu tualsung mipi sungah nunau le kum upa lam khal an tam vekin nunau naupai khal an um. Tu tiangah hi hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Taingen an thlang thei hrih lo. Hriangzing khua sung an thlang tiah kan thei. Ralhrang kawngsil pawl cu an tumram feh suak thei loin hmailam nor phah dungsip phah vekin an um. Hriangzing khua ahcun caan malte sung umhmun an khuar. Taingen thlang thei dingin nasa tukin hmalaknak an nei tum tiah kan thei. Asinain ralhrang pawl cu tuih sun ni tiang hmailam an pan thei hrih lo. Dothlangnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zet ih ralhrang dovawknak an fehpi ruangah ralhrang kawngsil pawl cu dungkir sal thei dinhmun an si, tiah Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun a sim. Sakai ramṭhen Kali khuapi le Chin ramkulh saklam khuapi pawl pehtlaihnak hrang ih a thupi tukmi Kali le Taingen lamzinpi cu zohman hmang hrih lo dingin CDF CDM Siyin cun a liamcia May ni 20 sun ah khan thusuahnak a rak tuah. Lamzin pehtlaih awknak harsatnak ruangah Chin ramkulh sung ih tualsung mipi raltlantu le hmunram um tualsung mipi pawl hrangah innsang ei ngah theinak hrang a har tuk ruangah tufang ah bawmhnak an ṭul zet a si. Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlangnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia May ni 21 ihsin May ni 29 sun tiang nasa tukin an rak do. Ralhrang mawṭaw 15 thawn hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Kali phunsang tlawng kiang ih an mawṭaw an tan hnu ah Brigade Commander amah rori hohanak in Chin ramkulh panin ralhrang thazaang mipum 800 hrawng thawn ralhmai an sialmi a si. Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlangnak sualtu pawl a simi Chin Brotherhood le Chinland Council pawl ṭangkhawm ih an domi a si thu Chin dothlangnak sualtu lam cun an sim. Cuvekin tufang ah Kali le Taingen lamzinpi hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl kan cimih theinak ding raldonak hrang ih mawṭaw kan ṭul tuk ruangah mawṭaw neitu pawl le mawṭaw mawngtu pawl dinhmun in hmin cazin in pe dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiah CDF CDM Siyin cun mipi pawl hnenah theihternak an nei. Siyin hmunram sung ih um mawṭaw neitu pawl dinhmun in May ni 30 ihsin May ni 31 sun tiang Chin ramkulh Tidim peng Taingen khua hmin cazin pe dingah CDF CDM Siyin cun May ni 29 zanlam ah thusuahnak an tuah. An thusuahmi sungah cun mawṭaw neitu pawl cun caan bikhiah kan tuahmi sungah a caan khelte hmin cazin an pek theinak dingah khat le khat theihter awknak nei dingah kan lo forhfial tu cuih tlunah pawlkom pawl i neihmi mawṭaw, biaknak lam i neihmi mawṭaw le JCB telin mawṭaw zaten cazin in pe dingah theihternak kan lo nei duh ngaingai a si. Rampi zalennak hrangah siang zet i mawṭaw le JCB a santu pawl hrangah petrol le diesel cem dingmi pawl cu kanmah CDF-CDM Siyin pawl in kan kuan thluh ding i, zokhal hmin cazin a pe duh lotu pawl cu an parah hmalaknak kan nei ding a si, tiah CDF-CDM Siyin cun mipi pawl hnenah theihternak an nei. Rittheih sii mum 6000 an kai. Chin ramkulh Falam peng sung i umhmun khuartu HPO, CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun May ni 28 sun ah TPC i tualleng tlawng neitu inn ah thil ṭha lo rittheih sii mum 6000 le rittheih sii zuarnak in ngahmi tangka hrekkhat an laksak ngah thu May ni 29 zan lam ah thusuahnak an tuah. HPO, CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun a liamcia May ni 22 sun ah TPC i tualleng tlawng sungah tlawng sayaci U Ngun Sui Thang kum 37 le a innsangnu Ṭuan Kim Thiam kum 35 pawl i neihmi bingrang hawng 427 an rak kaih hnu ah anmah CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun innsangka hren in anmah hnenah inn tawh an rak ret. A tlun i fimzirnak tlawng cu tlawngta tualleng nei innsang nu le pa hrekkhat pawl i dilngennak ruangah HPO, CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun Pathian hnaṭuantu le theihpitu hmaiah tlawng apnak tangka cazin pawl an hawl sal i, inn sung i an ret thupmi thil ṭha lo rittheih sii mum 6000 le rittheih sii zuarnak i an hmanmi India tangka 51000 tlun ah Kawlram tangka ting 26 le 74000 khal an laksak ngah sal. Thil ṭha lo rittheih sii neitu U Ngun Sui Thang cu tuisun ni tiang an kai thei hrih lo i, a ranglam i an kaih theinak dingah Mizoram kulh sung i cangvainak tuahtu palik le YMA pawl ṭangkhuam i hmalaknak an nei rero lai. HPO, CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun rittheih sii dokalh in hmalaknak nei ding kan si ruangah tualsung mipi pawl khal in bawm hram uh, tiah mipi pawl hnenah forhfialnak an nei. Hi thu ah Chinland Journal cun CNO, CNDF pawlkom hmin siatter sal tum in zan ṭim lai le tualsung mipi i hmuh thaw zetin an itthat lai ah a thupten TPC i tlawng kiangkap ah rittheih sii pawl anmah rori in an ret thei sal i, cuih hmunram ah cun rittheih sii kan kai ngah sal a si, tiah tualsung mipi an bum thei ruangah zozo khal ralring zet i kan um cia a ṭul. CDF Hualngo ralthuam kai sung i an hotu Puite cun online par ihsin thusimnak a neihmi pakhat ah CDF Hualngo ralthuam kai check gate hi thil ṭha lo rittheih sii kaihnak hrang i tuahmi check gate a si lo, misual pawl kaihnak hrang i tuahmi check gate a si, tiah a rak sim dah. Cuti a si tikah CDF Hualngo ralthuam kai pawl khin thil ṭha lo rittheih sii pawl cu zalen zetin an gate an kanter hluahhlo a si pei maw? Myanmar ram ihsin Ṭio tiang rittheih sii a thlen theinak dingah CDF Hualngo check gate tampi kan a ṭul. Thungai i kan sim a si ahcun Ṭio tiang rittheih sii a thlen theinak pawl hi CDF Hualngo ralthuam kai pawl khin nasa zetin mawhphurhnak an nei a si, tiah Chinland Journal cun anmah i social media cahmai parah an tarlang. Kum 4 sungah PDF ralkap 1000 tlun an thi. Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu ah rampi zalennak hrang ruatin ṭangkhuam mipi ralkap pawl in dothlengnak an sual hnu a liamcia 2024 kum khat sung lawngah PDF minung 200 tlun in ram le miphun hrangah an nunnak an pek vekin dothlengnak kum 4 sungah PDF ralkap sungin minung 1000 tlun pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe a si, tiah National Unity Government, NUG, Natural Resource and Environmental Conservation Minister Dr. Thu Khawng cun amah i social media cahmai parah a tarlang. Anih cun hmun tin kim i sunzatlaknak tong hrokhrawl zet i thuneihnak latu ralhrang council pawl cun tuisun ni tiang dan buarternak thawn raldonak vanzam in mawhnak nei lo tualsung mipi siseh, dothlengnak sualtu pawl cu tihrim in bom an thlak ringring. Ralhrang council lamṭang i cangvainak tuahtu le ralhrang dinpi in online social media i cangvainak tuahtu pawl cun dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl i ṭhat lo zia le sual suai hmalaknak an tuah zia ti pawl cu puhmawh ah hmang in le thuphan tom per in tangka lak luhnak ah an hmang. A hleice in dothlengnak sualtu PDF le pa tonglung pawl i ṭhat lonak an ngahmi cu ralhrang media cahmai parah a khat thlu. Leilam ah nunnak pe in dothlengnak sualtu pawl i nunnak zoh tikah zaangfak za ngaingai an si. Cuih an tuarmi pawl hi anmai hrang lawngah a si lo, rampi zalennak le kan te le fa pawl in hmailam khuavang an hmuh theinak dingah a si sawn. Ralhrang council pawl in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah nunnak liamtu an rualpi pawl cu cawi thiar in a sur, a dai, niling khua a lak khalah an phur i anmai nu le pa hnenah an thlenpi ṭheu. Cuti kan ti tikah an rualpi nunnak liamtu pawl ih ruak hrekkhat cu an hringtu nu le pa hnenih an thlenpi thei lomi khal a um. Dothlennak hrangah tin tangka nan hawl caan khalah nan duhzat nan ngah lo caan khal vei tampi a um ding. Cumi karlakah dokaltu tampi khal nan tong ko ding. Cu pawl cu kan lo theihthiampi thluh, tiah National Unity Government, NUG, Natural Resource and Environmental Conservation Minister Dr. Thu Khawng cun amai social media cahmai parah a tarlang. Tufangah a liamcia May ni 14 sun Tamu District PDF pawl a rak thattu Assam Rifle pawl parah hremnak pe dingin Myanmar ram a lailinnak ih dothlennak sualtu pawlkom pathum pawl cun India Prime Minister hnenah catlap thawn dilngennak an rak nei. Hi thil thlengmi thu ah NUG lam khal in thudik a suah theinak dingah le ṭambul nei loin diknak thawn cimfelnak tuah dingah India acozah pawl hnenah dilngennak an nei. India ram ih dan lo ih luttu pawl an kuat tlungtum. India ram New Delhi khuapi ah acozah thleng danglam awknak a um ve tein dan lo ih ṭhawn awtu pawl hai suakin anmai suahsemnak khua le ram ih kuat dingah hmalaknak an nei rero thlang, tiah India le Myanmar ram hliakhlainak tuahtu India for Myanmar cun May ni 29 zanlam ah thusuahnak an tuah. India le Myanmar ramri hliakhlainak tuahtu pawlkom India for Myanmar pawl ih an thusuahmi sungah cun Pakistan le India ram hnih karlak ih buainak le dovawknak a suah hnu dan lo ih ramri kantu pawl cu nasa tukin an hliakhlai ih Rohingya le Bangladesh ram pawl cu anmai suahsemnak khua le ram ah an kuat thawk rero zo. Cuih tlunah India ram UNHCR zung ih refugee raltlan pawl thuhla khal India acozah hnenih an ap thluh zo ruangah India acozah pawl in bat hrim ih kaihkhih theimi dinhmun kan si ahcun UNHCR zung ih cazin kan pekmi kan umnak inn ah um nawn loin a him ding ti kan ruahnak hmun ah tlan sung dingah ruahsannak kan lo pe duh a si. Kannih India for Myanmar pawl ih ruahnak kan lo pekmi thawn pehpar aw in kaihkhih ding dinhmun ih dingtu pawl dinhmun in ṭih tuk le thinphan tuk ruangah theihpinak zianghman um loin tlan zuang lo dingah theihternak kan lo neih nawn duhsar a si. Myanmar ram sungah a liamcia 2021 kum ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ram sung buainak ruangah Myanmar ram thawn ramri a dai awmi India ram sungah beunak hol raltlantu Myanmar mipi minung thawngtel an um, tiah India le Myanmar ramri hliakhlainak tuahtu pawlkom India for Myanmar cun an thusuahmi sungah an ngankhum. Linghnin ruangah billion 3000 tlun sungral. Mandalay linghninnak ruangah Kawlram tangka 3804.549 kan sungral, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun May ni 29 zanlam Naypyidaw khuapi Bayit Nawng riahbuk ih an tuahmi a ṭum hnihnak bawmhnak cansar an hmannak ah a sim. Linghnin ruangah ramṭhen le ramkulh 10 ih tualsung mipi minung ting nga tlun pawl cu umhmun an ṭhawn ih tualsung mipi minung 3739 an thi. Tufangah hawl hmuh hrih lomi minung 68 an um ih minung 5104 in hriamhma an ngah. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn 51210, lamzin 431, lilawn 103, tlangleng lamzin 83, tlangleng lilawn 11, phone lai pehtlaih awknak kem 6730, mahadat lai 10, electric banṭhuam 3435, tiluannak 594, department inn 11338, sizung 384, clinic 464, hlanlai thilretnak 166, tlawng inn 2409, samman tlawng inn 72, private tlawng 90, Kawl seti 6469, a dang biaknak lam ih hmanmi inn 5588, private jet zung 344, ei in cinnak 78.5 acre a siat thluh ih rannung ting khat le 33700 an thi. A ṭum hnihnak bawmhnak cansar an hmannak ah ramsung ramleng ih bawmhnak petu le room 16 telmi pali, dawp pali inn pakhat ah Kawlram tangka ting 20000 zin in inn 51 tel in a zatein a man von kom tikah Kawlram tangka 131.53 billion le American dollar ting 23 14900 kan ngah, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.